Ko le gaoiʻaga lenei ko gaoiʻaga mei kau matuʻa, mei tupuʻaga o tatou mei muʻa. Faigaʻi e latou la ke tanu ke leleu a futi la i se aso e tasi, i se temi e tasi. Ko le ʻuluaki, tio mālie fai kolua ki lenei le afine, ala ko le neʻa aia e igoa ko le tupa. E ʻuluaki ke fai muʻa le tupa i lalo, ti laku atu mo laulu, laku atu mo futi. Te tanu miki ki laulu, fana atu mo tau, ko ne ka tanu. ʻAumai ni laulu ki fetu. Tabi, tadi kama tulu laulu ki ai. Laulu. Ko futi la. Mai ni laulu. Laulu. Laku mai laulu. Ia, kona lua fai, ia. Ei. Tu tinu ua kolua, alina. Ko lenei loa tio mālie kolua ku tanu. Ti e ono ai, e fā o aso, pe lima, e tuke ai o fai ai loa pe ko neʻa la e ano mālie pe e fafeaki. E na fai mo tuania. Kae ko neʻa fuli e fai e tatou, aloa, ko tota fei loina ia. Talie ko ai faiʻaga e ano mālie, e leleu, i faiʻaga kua moso. I faiʻaga e no ʻoki. Kāiga, koleā le kina ku teuteuʻi e lenei kau tagata o Kolia? Koutou muli mai ka tou ano o tioʻi muʻa. Pele, mālō fai le maʻuli, mo lenei kau tagata. Posio, mo koutou maʻuli lenei i Papagusu. Ia ki mālie fai. Mālie. Fakamatala mai muʻa koe, Esekiele, pe koleā le kina lenei ku tapena e koutou. Io. E tio koe ki lenei fai takatuʻu a fenua lenei. Ko kina lenei lia ko sua. Ko kina lenei o lenei fenua matou ko Kolia la. Lolo ku fai mo ka saʻele le aliki matou ko Tuisaʻavaka la ki Sikoga mo Kolia nei. Koleā neʻa e ʻaoga mai ki le fai o lenei kina koutou? Ko kina lenei e tonu ke teuteuʻi soʻona māsoʻā. Ti ko le aga māsani ia le laʻakau e maʻua fai kātāfito i potu fenua lenā matou ko Saʻavaka. Na ia le laʻakau na somo ia i nā, e igoa ko māsoʻā, i lenā lakaga la e ʻaumai o fō. Sau kese le ota, ka toʻo lona māsoʻā la ke fai ai kina lenei. Ti e valu mo na niu. Ti e pū mo le ʻumu. Ke fakavevela fatu la ke tutu ai ke moso. Tapena se kau tau mo ni kumete lia ke tau. Tele, ke sapu. Ni alo mālie. Esekiele, fakamatala mai muʻa koe, ko ʻumu anei e lua ki kina. Ko ʻumu e lua anei ku ʻoki pū la. Ko le ʻumu leia e tio kolua e lasi la, ko le ʻumu aia e tafu ai a fatu ke tutu ai le sua la. Ko le ʻumu lenei na toe pū e matou la, ko lona ʻuiga, e tonu ke fai se puaka mo le kina lenei. Ko lona lua ia, ka fai kina fakalikiliki. Esekiele, fakamatala mai muʻa koe, pe koleā lenei ku lotoga fakaʻui e lenei kau tagata la. Ko niu lenei e tio koutou ku tatau e lenei kau tagata, e se ko kau tagata makeke ia e fenaʻaki fai i fai gāʻumuga fuli. Se ko fenua fuli loa e taga ki ai. E tio fai latou e ʻaoga ki tatau kina, talie ko neʻa la ke kai e kau aliki mo kau matuʻa i tai. Io. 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 Ko koga lenei e tio tatou ki ai, ko fakaleu, a leia na aga a matou teuteuʻi, ku sili ki ai aso e lima. Ko lona lima lenei o aso, mo lona teuteuʻi lia o tanu la. Kaku mai ai ki le aso leia na tapena ke fakasoko ai a gaoiʻaga nei. A lenei kua tio kolua ku leleu fuli a futi na tuku ki le pū tagala. Ko futi lenei e agaga kese, talie e se toe mafuli lona lā kili lia fuku leleu ai i lona tuku lia ki le pū tagala. E kili sega falaʻaki fai pe lia fai lakaga na tuku ai ki pū. Ko le soa ia o le kina lia e teuteuʻi mai e le kau tagata. E se mafai loa ke fai le kina lia mei ʻuta la, e sona fano le kina. Kina fai la ki sī fā futi. ʻAumai leia ka soko ki le kumete. Esekiele, ko lenei loa ku kaku mai tatou ki lenei ia le temi la, fakamatala mai muʻa koe pe koleā loa lenei ku lotoga fakaʻui nei loa e tatou. Ku lotoga nei loa tatou la i le tutu lia o māsoʻā ke moso la. Ko lakaga ni ku moso ai la, ti loa igoa ko sua la. Na tio koutou ki lona fai. E faifai ke vave. Ti ke laku mai foki fatu la ke vave, talie ko lona ʻuiga ni ke moso i lakaga ni ku vevela fatu la. O kaku fai ki lakaga ni kua moso. Ti tio koutou kua toe laku fatu la i tafa. Kae loloʻi loa. Kua kina ai e tutu. Fakalogo fai la ke ʻave i tai ki kau aliki. Kua moso kina na ʻanī ʻu loto, ka fakaaliki loa ki tai ki nofolaga lia e talitali mai ai kau aliki. Ko lona faʻasiga fakatau lenei e tio koutou ki ai, e lōlua a lau futi la, fakatau fakaaliki ai. Tamana mo le Alo mo le Laumālie Māʻokiʻoki. Amene. Ai ki taku aku mai nei kali no ki aga suli mai o tumu o ia ni apogipogi. Tamana mo le Alo mo le Laumālie Māʻokiʻoki. Amene. Io. Gasi mava ai. Mava piko. Io. Io. Esekiele, ko kina lenei e fafeaki fai e koutou i Kolia nei? Ko kina e tasitāsiga lona fai. Ko fai mo ka soko se kauga fakafāmili. Pe ko leia le aso matou ko le Apelili e tautau tapena ki Poi la, ti fakasoko kina nei. Ko lona ʻuiga, ko kina la e loa lona teuteuʻi, talie e tonu ke tanu soʻona fakaleu. Ko lenei loa, kāiga, a le kina, a leia e pati tatou ko le faikai sua. Ka koutou fia ʻau o ʻasiʻasi, ti koutou fakalaka mai loa ki fā kolo lenei o Kolia, a le fā kolo o Tuisaʻavaka, ti mo Fainumālafu, o koutou kai a kina lenei.